Mark, Part 1, Study 8. Question 1. Waswe, yu save serem eni samting we yu lanem from Study 7 abaotem kea an love we Jesus hemi garem fo yu? Reading Mark sapta 6, ves 51 and ves 52. Disfala reading hem abaot taem Jesus hemi wokabaot finis lo wota. An Jesus hemi go insaed lo bot wetem oketa nomoa, an win ya hemi finis nao. Bat oketa disaepol, oketa barava sapraes tumas nao, bikos oketa no save luksave lo mining blo disfala mirakol we Jesus hemi duim lo faefala bred ya. Nomoa. Tingting blo oketa disaepol nao hemi tudak yet. Question 2. Watkaen lesen nao long hia fo yumi? Waka blo hu nao fo openem ae blo yumi? Reading Mark sapta 7, stat lo ves 1 kasem ves 5. Nao samfala Farisi an samfala tisa blo loa, oketa stap kam lo Jerusalem, an oketa hipap kam long Jesus. Oketa bin lukim dat samfala disaepol blo Jesus, oketa gohed fo kaekae wetem han blo oketa we hemi no klin nomoa. Oketa Farisi wetem oketa nara Jew, oketa folom kastom we oketa mas wasem han blo oketa long gudfala wei bifo oketa save kaekae. So oketa Farisi an oketa tisa blo loa, oketa askem Jesus olsem, Waswe nao, oketa disaepol blo yu, oketa no save folom kastom we hemi stat kam long oketa olo blo yumi? Oketa gohed nomoa fo kaekae wetem han blo oketa we hemi no klin. Question 3. Why nao oketa Farisi tok spoelem oketa disaepol blo Jesus? Reading Mark sapta 7, stat lo ves 6 kasem ves 9. Jesus hemi talem oketa olsem, Yufala save laea tumas ya. Wanem God hemi talem lo profet Aisaea fo raetem abaotem yufala hemi tru tumas ya, we hemi sei, Pipol ya long toktok nomoa oketa mekhae lo mi, bat maen blo oketa hemi barava stap farawe from mi nao. Oketa barava hadwaka nating nomoa taem oketa mekhae lo mi, bikos oketa gohed fo tisem pipol long oketa loa blo oketa seleva nomoa. An Jesus hemi sei moa, Yufala save, distaem yufala barava bin lusim nao oketa loa blo God, an yufala folom nomoa oketa kastom tising blo oketa man. Yufala ya barava save tumas lo wei fo sensem oketa loa blo God, mekem yufala save folom nomoa kastom tising blo yufala seleva. Question 4. Waswe, oketa disaepol i brekem loa blo God o loa blo man nomoa? Question 5. Why nao Jesus hemi talem oketa Farisi i man fo laea? Reading Mark sapta 7, stat lo ves 10 kasem ves 13. Yufala save finis we Moses hemi talem olsem, Yu mas tinghae lo mami an dadi blo yu. An hemi sei tu, eniwan we hemi tok spoelem mami an dadi blo hem, oketa mas kilim hem dae nao. Bat yufala sei, sapos eniwan hemi garem wanfala samting we hemi save givem fo helpem mami an dadi blo hem, bat man hemi sei, Diswan nao mi makem finis fo givem go lo God ya. Oraet, hemi mas no helpem mami o dadi nao ya. From yufala tisem oketa pipol fo folom kastom olsem, yufala mekem toktok blo God fo kamap olsem samting nating nomoa ya. An plante wei olsem moa yufala garem, we yufala gogohed fo duim. Kwestin 6. Wanem nao loa blong God hemi talem yumi abaotem wei fo tritim mami an dadi? Kwestin 7. Oketa Farisi talem olsem: Sapos yu laek givim seleni blong yu long God, yu no nid fo helpim mami an dadi blong yu. Waswe, disfala tising hem stretwan? Kwestin 8. Yumi evriwan save givim samfala ekskius nomoa fo no helpim oketa pipol we nidim help. Waswe, yu save tingim eni eksampol? Reading Mark sapta 7, ves 14 an ves 15. Jisas hemi ansam oketa Farisi nao. Nao Jisas hemi sei long oketa pipol, Yufala mas lisin gudfala, mekem yufala save minim. Oketa samting wea hemi kam from aotsaed an go insaed long maos blong man, hemi no save mekem hem fo no klin. Bat wanem hemi kamaot long maos blong man, hem nao hemi save mekem hem fo no klin. Kwestin 9. Waswe, kaikai wea yumi kaikaim save mekem yumi no klin long ae blong God? Riding Mak sapta 7, stat long ves 20 kasem ves 23. An Jisas hemi gohed moa fo tok olsem: Yufala save, wanem hemi kamaot long maos blong man, hem nao hemi save mekem man fo no klin. Bikos oketa samting wea hemi save kamaot long insaed long maen blong man, hemi olsem oketa ravis tingting wea hemi save mekem man fo durong wetem eniwan, an fo stil, an fo kilim dae nara man, an fo brekem loa blong marit, an fo tekem evri samting fo hem seleva, an fo talem eni kaen ravis samting nomoa, an fo joles tumas, an fo stori nogud abaotem nara man, an fo praod tumas, an fo duim tu eni kaen karangge samting nomoa. Evri ravis samting ya hemi kamaot long insaed long maen blong man, an hem nao hemi save mekem man fo no klin. Kwestin 10. Wanem nao save mekem yumi fo no klin? Kwestin 11. Yufala save tok raonem lelebet oketa samting wea hem nogud long ae blong God? Oketa ravis samting ya wea Jisas hemi talem finis long oketa pipol. Kwestin 12. Waswe, yu nid fo konfesem eni samting ya long God? Ansa blong yu fo diswan hemi praevet. Sapos yu laek fo konfesem eni samting, wanfala gudfala Baebol ves from Fas Jon sapta 1 ves 9 maet hem helpem yu. Hemi sei olsem: Bat sapos yumi talemaot oketa sin blong yumi long God, bae God hemi duim wanem hemi promisim, an wanem hemi stret. Bae hemi fogivim yumi, an bae hemi mekem yumi barava klin from evri sin blong yumi. Maewat, hemi wanfala gudfala ves fo yu fo rimemba olowe nao ya, man. Riding Mak sapta 7, stat long ves 25 kasem ves 28. Nao wanfala woman wea wanfala ravis devol hemi stap long gele blong hem, hemi herem nius abaotem Jisas. Semtaem nomoa, hemi kam nao an nildaon long frant kolsap long Jisas. Woman ya, hemi no Jiu, bat hemi bon long kantri blong Siria, an hemi krae long Jisas fo mekem hem raosem devol ya from gele blong hem. Bat Jisas hemi tok olsem long woman: Oketa pikinini nao mas garem kaikai blong oketa fastaem ya. Hemi no stret sapos yumi tekem kaikai blong pikinini an torowem go long oketa dog nomoa. An woman ya hemi tok olsem long hem: Tru tumas ya, Masta. Bat nomata, oketa dog save kaikaim oketa kaikai blong oketa pikinini wea hemi foldaon andanit long tebol. Kwestin 13A. From oketa ves, hao nao woman ya hemi soem bilif blong hem? Riding Mak sapta 7, ves 29 an ves 30. So Jisas hemi talem woman ya olsem: Bikos yu tok olsem, mi talem long yu nao, yu save gobaek long haos blong yu nao. Distaem ya devol ya hemi goaot from gele blong yu nao. Nao taem woman ya hemi gobaek kasem haos blong hem, hemi lukim dat gele blong hem hemi leidaon long bed, bat devol ya hemi goaot finis from hem nao. Kwestin 13B. From oketa ves, hao nao woman ya hemi soem bilif blong hem moa? Riding Mak sapta 7, stat long ves 31 kasem ves 35. Nao samfala pipol oketa tekem kam wanfala man hu ia blong hem hemi pas, an hemi no save toktok gudfala tu. An oketa askem Jisas fo putum han blong hem antop long man ya. So Jisas hemi talem man ya fo tufala go seleva from oketa pipol ya. Nao hemi putum fingga blong hem insaed long tufala ia blong man ya, an hemi spit long fingga blong hem, an hemi tasem tang blong man ya. An Jisas hemi luk go ap long skae, an tekwin bigfala, olsem man hu hemi sore. An hemi tok olsem long man ya, "Efata," mining blong toktok ya hemi olsem, "Yu open nao." Long semtaem nomoa, ia blong man ya hemi open nao, an tang blong hem tu hemi no pas moa, wea hemi save toktok gudfala nao. Kuestin 14. Jisas hemi tekem man fo tufala go seleva, an hemi tasem ia an tang blong hem. Yu tingse wae nao Jisas hemi duim diswan? Reading Mak sapta 7, ves 36 an 37. Bihaen, Jisas hemi stopem olketa pipol fo no go storim disfala samting ya long evriwan moa. Bat nomata Jisas hemi gogohed fo tok strong long olketa olsem ya, olketa jes gogohed moa fo talemaot. An evriwan hu i herem nius ya, olketa barava sapraes tumas nao. An olketa sei, "Maewat, evri samting disfala man hemi duim ya hemi barava gud tumas ya." Kuestin 15. Wanem nao olketa pipol i tingim an talem abaotem olketa mirakol blong Jisas? Samfala tingting fo tingim baek long stadi namba 8. Mak sapta 7. Jisas an olketa Farasi. Olketa Farasi wande stopem olketa pipol fo no lisin long Lod Jisas. So olketa trae fo talem dat Jisas no duim stret samting. Distaem, olketa talem Jisas dat olketa disaepol blong hem no wasim stret han blong olketa. Jisas hemi talem olketa dat hemi impoten moa fo garem klin hat. Hemi talem tu dat olketa sud obeim wod blong God, an i no mekem olketa rul blong olketa seleva. Bihaen, Jisas hemi talem olketa dat God hemi kea moa abaotem wanem hemi insaed winim wanem hemi aotsaed long bodi. God hemi save taem yumi garem olketa nogud tingting, an yumi gridi, an yumi selfis, an yumi talem olketa nogud toktok abaotem olketa narafala pipol. Wasim han blong yumi nomoa no save tekemaot olketa samting ya. Blad blong Lod Jisas nomoa save mekem yumi klin from olketa sin blong yumi. Jisas an wanfala Jentael woman. Taem Lod Jisas hemi kam long disfala wol, hemi kam long olketa Jiu, hu i spesol pipol blong God. Disfala woman hemi wanfala Jentael, wea hemi minim hemi no wanfala Jiu. Taem Lod Jisas hemi talem woman dat hemi mas helpem olketa Jiu fastaem, Jisas no minim bae hemi no kaen long hem. Bat Jisas wiling nomoa fo helpem hem, bikos Jisas hemi kea fo disfala woman tu. God hemi kea fo yumi evriwan, nomata watkaen kantri yumi kam from. Yumi save prea fo olketa pikinini blong yumi, bat yumi kanduit mekem olketa biliv long Jisas. Yumi maet weit longtaem fo ansa blong hem, bat yumi mas save dat hemi herem finis olketa prea blong yumi, an bae hemi ansarem olketa. Sapos yu garem eniwan olsem insaed long famili blong yu, jes gohed fo prea an lavem olketa an trastem Lod Jisas. Jisas an man hu hemi ia pas an hemi no save toktok. Olketa fren blong man ya, olketa tekem hem kam long Jisas. Olketa save dat bae Lod Jisas save helpem hem. Jisas hemi save finis dat man ya hemi nidim spesol help. So hemi tasem hem an helpem hem fo biliv. Sapos yu garem samfala fren hu hemi no save lisin taem yu tokabaotem God, trae fo prea fo olketa fastaem an askem Lod fo helpem olketa, mekem olketa lisin. Olketa pipol i tokabaot Jisas olsem, hemi bin duim evri samting gud tumas. Yu save, Jisas hemi gohed fo duim olketa gud samting yet ya. Yumi mas biliv nomoa.